Iggawr Yasuɛ ɣ-umnid n-ṣṣnduq ɣ-tgmmi n-Rbbi. Ar-ittmnad ɣ-mddn ar-n-srasn iqqaridn ɣ-ṣṣnduq. Kigan d-id-bu-wayda ar-n-srasn ma iggutn. Tack-id yat-thjjalt tga tamẓluṭt. Tsrs-n snat tqaridin idrus watig-nsnt. Iɣr Yasuɛ i-imḥḍarn-ns s-dars, yini-asn: Lḥaqq a-rad-awn-iniɣ, tahjjalt-ad tamẓluṭt hati tsrs-n ɣ-ṣṣnduq uggar n-ɣwid kullutn. Acku ntnin fkan zɣ-maylli darsn iggutn. Imma nttat waxxa tḥtajja tsrs-n kullu mad dars illan. Tfk lmɛict-ns kullutt.